Kembali ri acarata Baruga Si pakainga'. Pakainga'. Iya, anne pakkuta'nanna Asis Daeng Aso. Iya. Sumpaenna kana kita Iya. Oh. Banyak sudah disampaikan juga tadi. Iya. Oh, iya. Iya. Tapi bagus pertanyaannya juga. Iya. Iya. Apa nakana? Kulle kanjo punna maeki assiara kubur, apa, iya, tau kuburu', kan tallu gembara anjo kuburang. Kulle, iya, injo se're pa'doangang, tallu. Sekaligus ki, iya, nabacakang Fatihah. Kullei karena, kulle misalnya, jangankan gitu, misalnya biasa itu tau punya, yang disuruh memimpin doa. Iya. Iya. Nakana, "إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم." Iya. Untuk baginda Rasul, wa ala alihi, dan seluruh keluarganya, iya, wa ashabihi, dan seluruh sahabatnya. Iya. Ya, ila sampai akhir. Ya. Iya. Al-Fatihah. Berarti sekali baca Fatihah diniatkan untuk seluruhnya. Iya. Kulle, misalnya buru-buru kan, tenamo najai wattu, namanya injo na, untuk seluruh ahli kubur. Atau seluruh penghuni kubur, iya, muslimin dan muslimat. Iya. Al-Fatihah, insya Allah sampai pahala. Iya, iya. Nanya suruh macet gini kan, atau pasti jamaah. Iya. Iya. Betul, soal dia. Iya. Dari si Buya. Si Buya. Jadi, dia pakai tangan sumpah isoso, Mang Reka. Iya. Nah, ikau jawabki lebih hebat lagi daripada pakkuta'nang. Apanya? Mate pejeki. Bukan ikatte ambunoi. Sama kan. Kayaknya pakkuta'nang mestinya tallasa' inji binya. Atau nakana kasi-kasi. Kasi-kasi. Nakana, ika tena mentong, nakana mentong. Iya. Iya. Motera' minjo diko kana. Katte katarawang. Iya, sikalina naulangi. Kukana nai nakana, "Kiki, ammotera'mi," kukana, "ikatte ambunoi." Katte tallasai. Baik, sebelum itu, baik, pakkuta'nanna sari'battanga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, Iya. Daeng Nai', Daeng Ginne, iya, Baruga Sipakainga', saya Ahmad di Perumnas Panakkukang. Iya. Pak Ustadz, mauka bertanya, tapi saya mau minta diajar doa-doa Rasulullah. Saya mau doakan anggota keluarga saya, iya, yang, apa nih? Yang malas. Oh, yang malas melakukan sholat lima waktu dan juga sering melakukan larangan agama. Iya. Ada doa dalam Al-Quran dan itu bagus dibaca. Iya. Untuk supaya kita dan seluruh keluarga ini rajin sholat. Iya, iya, iya. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. Iya. ربنا وتقبل دعاء. Iya, iya, iya. Ya Allah, jadikanlah kami ini orang-orang yang tekun mendirikan sholat dan seluruh keluarga kami. Iya. Ya, ya Allah, terimalah doa kami. Ya, kemudian doa anjo bajiki punna niasseng battuanna. Iya, iya. Jadi sebenarnya dengan bahasa kita saja, iya, itu bisa, oh Karaeng, teaki painrai pa'maikku, Karaeng. Ya. Kipa'jari anne siagang anakku, bainengku, cucu-cucungku, nah, termasuk hamba-hambamu yang senantiasa sujud, ya, tunduk kepadamu. Ya, termasuk baji' injo dibaca, "ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين, iya, واجعلنا للمتقين إماما." Jadi, ya Allah, jadikanlah anak cucu keturunan kami, iya, istri kami, iya, sebagai hamba-hambamu yang senantiasa berada di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Juga لا تزغ قلوبنا. Iya. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan jadikan hatiku ini tergelincir, zigzag. Jori ne bari'basaka, jongi sengkaruenga. Ya, ba'da idh hadaitana, ri le'bakkumo Karaeng angkangkangi ne pappijo'joka. Iya. Ya, Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Iya, iya. Jadi, kalau ini keturunan-keturunan kami, iya, jadi orang-orang yang mendapatkan rahmat, iya, pada masa anu Karaeng. Iya, iya. Dan banyak doa-doa yang lain. Iya. Intinya, punna manna doa bahasata kulle tongi. Iya. Kalau ini, Ustaz, Rabbana innana sami'na munadi. Itu juga bagus. Bagus. Iya, iya. Jadi kita supaya terus anjo tetti, apa anjo, imang atera sih, iya, tama terus. Iya. Jadi semua anjo punna doa, kalau ada dalam Al-Quran, silahkan dibaca. Dan biar tidak dirubah redaksinya, iya, kan biasa nia' doa untuk, punna niciniki battuanna, pribadi. Iya, iya, iya. Padahal eroki yang baca untuk umum. Iya. Biar dibaca untuk umum, tetap bisa tanpa dirubah redaksi. Oh. Misalnya, "Rabbighfirli wali walidayya." Iya. Itu kan "Rabbighfirli", saya. Tapi boleh juga dipakai tanpa dirubah teks untuk umum. Iya. Kalau bahakar karena itu adalah ayat Al-Quran. Iya, iya. "Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati." Iya, iya. Kedengarannya pribadi sendiri, tapi boleh dibaca, diniatkan untuk umum. Iya. Itu kalau ayat tanpa dirubah. Iya. Itu banyaknya doa. Iya. Karena doa ini penting sekali, Ustaz, ya. Iya. Termasuk di otak ibadah berarti. Iya, doa ini dan baji'na anjo paddoangang karena jaminan agama. Iya. Punna nia' tau pala' doangang pasti tena nagau' sala. Oh, iya, iya. Karena tena tau gau' sala diawali dengan doa. Iya, tidak ada. Nawaitu korupsiun. Iya. Tena, Pak. Jadi tidak ada. Kalau dia berdoa, insya Allah nu baji' nagaukang. Pasti baji', iya. Tidak ada karena lalu kata iba. Lalu kata iba, las selingkuh, iya, ya. selingkuh. Sebelum kita selingkuh supaya dapat ridho, mari kita baca Fatihah. Pasti tena. Tidak ada. Iya, jadi doa ini senjata. Betul. Kemudian doa itu, nakana tupanritaya, kamma tongi tameng. Oh. Anjo polisia nagala' tameng. Iya, iya. Jari iaminjo doaya lassibaji siagang balaya. Apa kinjo? Punna terasaki balaya, lammai doata, iya, nabetaki. Iya. Tapi punna terasaki doaya, manna nia' bala, tassabilai injo balaya. Ah, itulah gunanya doa. Lapa, iya, barang. Jari biasa nakana tau, "Ngapa injo ianu nabaca tonji paddoangang na anggappa balaya?" Tonji. Berarti terasangangi balaya na doana. Oh. Ya, tergantung intekamma bateta doa. Iya, iya. Ya, siapa tahu doaki sikali jaki siminggu. Iya. Iya. Makanya tameng itu harus kuat. Wah. Nah, iaminne doaya adalah tameng. Iya, iya. Pangngala. Iya, iya. Jari tena nangapa injo paddoanganga mole-mole, Ustaz, di? Iya. Karena punna rupa tau nipappalakki mole-mole, ballisi. Iya, iya. Tapi punna Karaeng Allata'ala, larroi punna tenaki pa'mole-mole pappalatta. Iya. Maka mintalah selalu kepada Allah dan jangan pernah khawatir bahwa Allah marah kalau kita meminta. Iya. Kemudian punna appalakki na tenapa nisareangi pappalatta, teaki larroi. Iya. Rannu, karena ada hadis qudsi. Iya. Nakana Karaeng Allata'ala ri malaekaka, "Malaikat, punna appala' doangang injo anu, teako ro langsung sareang." Ngapai Karaeng? Supaya naulang-ulangi, karena kungai kulangngere' sa'ranna. Oh. Iya, iya. Sebaliknya, punna niaki pappala'na injo anu, sareangi tettere'. Supaya tenamo nappala', ka ballisika ri sa'ranna. Ya, jari kadang-kadang ada orang sikaliji tattila ri anina, nisaremi. Iya. Daripada tattila misi. Allah tidak suka, Allah tidak dengar suaranya. Iya. Kamma tongi punna letting ro allo maki, iya, ballatti battea, "Kom." Assalamualaikum. Iya, iya. Nani, nak, anti, kasiki, kasiki dulu. Iya, iya. Kasiki cepat. Supaya tidak mau nak bari sallang terus. Iya, iya. Karena mengganggu suara. Iya. Ya, begitulah Allah. Kalau ada hambanya yang disuka, kadang-kadang doanya itu ditangguhkan, dikasih karena Allah suka mendengar rintihan kita. Atau dipending sementara, iya, nanti di akhirat dikasih barangkali. Ada juga diganti dengan balasan pahala di akhirat. Dan ini lebih hebat, Den. Iya, iya. Dalam sebuah hadis, punna nibalasa' monjo pappala' doanganga. Iya. Ri allo ri boko, nia' le'baki appala' dennai barang gappatunga dalle' lompo. Iya. Tenai. Ri allo ri boko nibalasaki. Wattunna nibalasa' monjo doaya. Iya. Kabusu anjo tau niaka anjo nakana ngaseng, "Ya Allah, angngapa nakisareang kupalaka ri lino?" Iya, iya, iya. Ka dikusseng kana kammane pa'balasa'na paeng doaya tenaya nanisare lino, kibolikang ngaseng makkareng kamma-kammanne. Iya, iya. Jadi semua orang ketika diperlihatkan balasan doa yang belum dikabulkan di dunia, dia menyesal. Iya, "Ya Allah, ngapa nasikamma jenne kibolika? Kade sikali teamaki nisare ri lino." Iya, iya, iya. Karena punna ri lino nibayaranga sesuai permintaan. Iya, iya. Tapi punna ri boko berlipat-lipat ganda. Luar biasa. Iya. Iya, biasa tong nakana, "Teama deh, pala' doangang." Iya. Ka, anu, itu tantu. Jenis sare pappalatta. Iya. Padahal Allah itu membalas doa, satu, cash. Sesuai dengan kebutuhan. Iya. Anjo nikana cash kalau dikasih sebelum meninggal. Iya. Yang kedua, nisambei siagang nipahindarkangi dari musibah. Iya. Atau bencana. Iya, iya. Yang ketiga, diganti dengan pahala, iya, yang nanti diberikan di akhirat. Iya. Yang keempat, diganti dengan bentuk yang lain karena itu yang cocok baginya. Iya, iya, iya. Iya. Karena eroki jari anu, kata Allah tidak cocok ini. Iya, iya. Justru punna nisareang inne panraki, maka diganti dengan yang lain. Iya. Jadi tugasta hanya berdoa. Iya, tugas kita berdoa karena doa itu ibadah. Iya. Ad-du'a huwal ibadah. Iya. Doa itu adalah ibadah. Betul. Ad-du'a mukhul ibadah. Iya. Doa itu kuncinya ibadah. Iya. Iya. Urusan siapaya nanibalasaki, teai urusanta. Urusanna Allah Ta'ala. Urusanna Karaeng Allah Ta'ala. Iya. Terkadang anjo, iya, muka tau nakana-kana Allah Ta'ala tonji suro appala'. Iya. Appalakko nakusare. Appalakko nakusare. Iya, iya, iya. Appalakki tenanya nanasare sih. Iya. Padahal teknik Allah memberi, ya, beda-beda. Iya. Beda. Hanya di dalam Al-Quran ada lagi ayat tentang doa. Iya. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Iya. "Ujibu da'watad da'i idza da'an." Iya. Punna kuta'nangi atangku, iya, Muhammad, tentang inakke, pauangi, saya ini dekat. Ammalia'. Iya, iya. Kutarimai, kubalasaki pappala' doanganna punna pala' doangangi. Iya, iya, iya. Iya, iya. Coba punna nimaknai injo ayatka, "Ujibu da'watad da'i idza da'an." Kusareangi pappala'na punna palaki. Berarti nia' tau pala', tapi sitojenna tena nappala'. Ya, oh, Karaeng, anu, kammanne, tapi atinne lalang tenai. Iya, iya. Iya. Jadi ada orang hanya memasukkan proposal, tapi napa nicini', ai, kan balle-balle janne. Iya, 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 iya. Jadi kuterima doanya, kuberikan doanya kalau dia berdoa. Iya, iya. Jadi ada orang berdoa, tapi sesungguhnya di mata Allah tidak berdoa. Iya, iya. Ya, makanya punna doa tau baji-bajiki. Iya. Pertama, bajiki rong pandallekang. Iya. Teki appa'ruai. Ka larro Karaeng Allah Ta'ala punna anjoengki appala', sikalina terdeteksi. Nia' tong proposalna ri perusahaan maraeng. Nampa kan kule'ba poeng. Iya. Pas ka sibuntulu nakana, "Inatu kirang proposal?" Nakana, "Anu ni anu kadi." Iya. Kan nasare tau ada somang, ibarat na bata-batai anne. Iya. Maka Allah tidak memberikan doa orang yang mempersekutukan. Kemudian puji-pujilah Allah sebelum meminta. Ada adab, ya, adabnya dipalece. Iya. Bukan berarti Allah gila pujian, iya, tapi memang kewajibanta untuk ammuji, iya, ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena banyak tau yang pernah dimulai dengan salawat. Salawat. Ya, jadi salawat. Injo pammujia ri patanna anne, iya, alam, le'baki injo nipadongkoki sih. Iya, iya, iya. Padongkoki, apa dongkokanna? Salawa. Salawa. Iami ni salawa kanne sinyal. Lampawattui injo mae anjoeng pappala' doang. Iya. Iya, iya. Inai-nai tau pala' doang na tena maca salawa ri Nabita ditolak. Oh, tidak sampai. Iya, iya, iya. Jadi kita baca salawat, kemudian, iya, mengajukan pertanyaan, mengajukan doa, tidak memaksa. Iya. Tidak mendikte, iya, tidak harus dikasih sekarang, iya, tidak mengancam. Iya, iya. Oh, Karaeng. Iya. Punna tena nenneng sare, Karaeng. Karaeng. Iya, iya, natambuka indra kanne. Iya. Punna tena dallekku anne minggua, iya, ammari anynyomba ri katte, Karaeng. Ekstrim sekali. Jadi tidak boleh memaksa, iya, tidak boleh menentukan. Betul. Ya Allah, eroka jabatan kepala anu. Iya. Itu yang kumau, jammaki laing, Karaeng, itu tidak boleh. Ya, jadi harus kita berdoa dengan akhlak yang baik. Atau R K A, riba es, terus ribatta. Ya. Kata anjo se'rea kukerong. Ya, se'rea. Iya. Iya, menjungi sarea, Karaeng. Iya. Lagi maraeng apa? Iya. Pa, atingku pamaeng joeng, atinna pamaeng ri. Karena malaikat kamu lalu patah. Tuh, mau temu kepala doang. Iya. Langsung mau maeng jore. Betul, ya, betul. Jadi kita berdoa ini hanya meminta, minta. Hanya mana yang dikasih itu yang kita terima. Iya. Baik, Sambalu. Iya. Kita pindah di pakkuta'nang Sambalu maraengang. Iya. Iya. Menyambung pertanyaannya Pak Nurdin, iya, sumpaeng, Pak Nurdin Sam, katanya kalau mayatnya dibaringkan, ada kepalanya di timur, ada juga di utara. Iya, ini juga tidak ada masalah. Iya. Punna katte ri Mangkasara anne nipammuluaraki tu matea, iya, atau nipammulunraiki, tidak ada masalah sebelum dikubur. Iya, iya, iya. Yang penting punna nikuburuki, iya, iarakkangi ulunna, iya, nampa tattumigisi mae ri kanang, iya, dalle' kalau. Kalau, iya, iya, tapi selama disemayamkan tidak ada ji masalah. Oh. Yang memahami kana passangi mulunrai, supaya dalle' kalauki rupanna, silahkan. Iya, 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 iya. Silahkan. Yang mau iarakkangi ulunna sebagaimana masahoroka nicini' juga silahkan. Asal teki, iya, paupangi. Ya. Apalagi punna kipaeppo. Iya. Nagorai bawang itu, iya, maloa. Iya, iya. Yang pasti punna, iya, nisambayangi tu matea, iarakkangi ulunna. Iarakkangi ulunna. Iya, iarakkangi ulunna. Jadi berarti itulah yang, iya, terbaik. Tapi dua-duanya silahkan. Iya. Tidak usah dipersoalkan lagi. Iya. Ya, yang penting kamunyo nakali naik teki paupangi. Iya. Iya. Tak bangga. Cuma sama tu tegi. Timur kan nggak pernah lapar lima anak. Iya. Maupangi. Oke, Sambalu. Kira aja maupangi, nyamana-nyamana tu tallasa. Iya. Iya. Teh, jangan tu mati. Iya. Cuma je'ne' kan, tu mate kan tu zaman-zaman total lah, iya, Ustaz, ya. Zaman-zaman total. Iya. Iya, iya, iya. Saya kadang singgung itu tu je'ne' kata. Iya, mate. Iya, iya, iya. Saya ceramah kemarin malam disuruh singgung itu orang tua. Iya, iya, iya. Jadi kukana minimal 5 tahun ki naje'ne' tu toata. Iya. Umbarang sikaliki siallo naje'ne' berarti 2000 kali. Iya, iya. Angngapa anjo na wattunna mate tu nganakkanta, sikaliji kodong nije'ne', nakitea kamma menjo anje'neki. Iya. Nakibella kamma. Punna mallattaja, mallattaja kana katena kullea bappa je'ne' tu mate, bangkenna tomoki jama-jama katte anjo ki sussu-sussuru' todong. Iya, iya, iya. Dongko'na. Punna allo-alloki a'jambang, dene. Iya. Allo-alloki a'jambang wattu, iya, ta ana'-ana'. Iya. Minimal sa'gentu umur 3 taung. Nibissai. Nibissai. Iya, iya. Jadi kurang lebih 1000 kaliki nakalonyo ammatta, iya, tu manggeta. Iya. Ngapa na sikali jaki nisuro cuci na kitea kamma menjoe? Iya, iya, iya. Nakipabuang ri tu maraeng. Jadi, iya, katte tu mae tallasaka injo patutoana. Iya, iya. Appilajaraki a'je'ne' tu mate. Nampa kipatti'la' ri atinta, punna sallang nitakaderang riolo tunganakkangku motera, iya, inakke lambissai. Atau inakke lanje'neki. Lanje'neki. Atau niaka anjoreng anyossoro'. Iya, iya, iya. Jangan hanya di luar. Seperti itu. Katallu injo, Ustaz. Iya. Di ri ulu. Nia' ri ulu, nia' ri tangnga, nia' ri bangkeng. Bangkeng. Iya. Yang juga sering jadi pertentang, ina ri ulu dan. Iya. Jadi, biasaya anjo taua lima injoreng. Oh. Se're ri ulu, iya, se're ri tangnga anne ri katauanga, se're ri bangkeng. Bangkeng. Antara ulu siagang ri tangnga, iya, siagang antara ri tangnga siagang bangkeng nikana anyimbang. Ya, dia itu membantu. Membantu, membantu. Iya, iya. Dia boleh naik di kepala, boleh turun di tengah. Iya. Boleh turun di kaki, boleh naik di tengah. Iya, iya. Ya, nikanamo panyimbang. Iya. Iya. Tapi sebenarnya manna se're tau je'ne' tu mate, anjari ji. Iya. Ya, jadi satu saja boleh, punna rate ri Makkah, ri, iya, Madinah, punna nia' tu mate, satu mayat, satu tukang mandi. Jadi dia posisinya diputar-putar itu tampa'na, kulle minro-minro. Iya, iya, iya. Di ulua rong. Nampa nipabangungi, anjo pa'je'neka kulle nikasi bangun. Iya. Jadi tenamo na nitumpaki. Iya, iya. Otomatis ki nipabangungi, niuru'-uru' battanna, nisemporo', kamma tau injo nisemporo' anua, salanji bawang. Iya. Ya, disemporo' sampai bersih betul. Ya, jadi biar sendiri boleh. Tiga orang boleh, lima orang boleh. Iya. Karua ini masalah biasa. Iya. Suro je'ne', iya, siagang suro appasoso. Ah, appasoso. Ah, ini juga. Punna a'je'neka tu mate, baine-baine tong. Iya, iya, bura'ne, iya, bura'ne tong. Punna appasosoka bura'ne. Iya, iya. Iya, iya. Ya, kami macam-macam mana aja bura'ne. Tuh, appasoso, ya. Appasosoka, iya. Iya, iya. Biasa kan tu bura'ne. Nakana, "Ngapa jo, Ustaz, na bura'ne pasoso?" Karena kamma mantong. Iya. Bilang, "Ngapa punna tena pasoso?" Itu kodratnya. Punna dia tahu narapi' wattunna nanti pasoso, ballengi jilbab. Iya. Nampa tu mau bura'ne tena rong matu-matu. Iya. Jari, appasosoka? Iya. Satu laki-laki. Iya. Yang kedua makruh. Ya, nicallai appasoso punna le'baki pasoso riolo. Ya. Sikali ji. Ya, tappa sikali ji pasoso siallo. Iya, iya, iya. Iya. Jadi, suatu ketika ada orang meninggal, iya, lalu Nabi bertanya, "Siapa yang tadi malam tidak jima?" Tidak, oh, tena ditemui. Nappasoso. Iya, iya, tena nappasoso. Iya. Iya, iya. Kurang ampanaiki limanna, kapang jima'ki injo. Iya, iya, iya. Appasoso ngaseng. Iya. Iya, iya. Ya, nia'mo kana inakke harus nakana, "Iya, ikau pasoso inne." Iya. Lapung tu mate. Tapi punna tenamo maraenganna, pasoso ngaseng, ya terpaksa. Oh, darurat. Tapi selama masih ada yang tidak pernah pasoso semalam, iya, itulah yang pasoso ri kali'bong. Oh. Ya, tidak ada ji bacaan khusus nipanaungi. Iya. Itu dari arah kaki. Battu, iya, timboroki mae, nipanaung, battu naung, nipalante ri leanga, leanna, iya, kemudian liang lahat arenna, nipatumigisi' dalle' kalau'. Dalle' kalau'. Kananna. Iya, iya, iya. Nampa nisungke injo, nirokai, nisungke passikko'na pa'rokoka. Iya. Nampa niroka, nilonggangi. Nampa nipasiama siagang butta. Iya, iya, iya. Dibacami, "منها خلقناكم." Iya, iya, iya. Battu ri buttaya ko nipa'jari. "وفيها نعيدكم تارة أخرى." Iya, iya. Dan nanti kau kembali ke tanah pada yang terakhir. Iya, iya, iya. Jari, le'baki injo nitambungimi. Iya. Oh, tena janji niallengi butta. Butta, iyaminjo butta battu rate. Sebaiknya butta dari atas. Iya, iya, kulaccina. Appakayawi limanna, nampa nitanroi battu rate. Iya, battu rate. Iyaminjo napasiamakkangi. Iya, iya. Saremi pilisi'na kananga. Iya, iya. Sare bangkenna. Iya. Apa nih, aya'na, aya'na jadi, iya, iya, dikasih. Iya. Tujuannya adalah menyatukan kembali dengan tanah. Iya, iya. Iya. Battuko ri buttaya. Lammotereki mae ri buttaya. Iya, iya. Jadi kattende sambalu', iya, teamaki la'bu dudu kella-kellata. Nah, ini dia. Nasaba' manna kere-kere mae, iya, niolo, pasti lammotereki mae ri buttaya. Iya, iya. Iya, iya. Ya, karena kita ini manusia berasal dari tanah, betul, maka pasti akan kembali ke situ punna fisik. Iya. Tapi non fisik kembali kepada Allah. Inna lillahi. Karena roh kita di sana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, iya, iya, janganki hanya fisik laniurusu. Punna ia je'ne' bawang anne buttaya laniurusu, lancuruki. Iya, iya. Tenaya nancuru, iami antu nyawaya. Iaminjo nyawaya nasanna mesti baji'na niparakai. Anjo kanreanna nyawaya teanu nyata, iya, tapi iya, yang tidak nyata, sikkiri', iya, sambayang, iya, iya, baca Quran, iya, ampe-ampe, iya, pangngadakkang, iya, pakkapang baji', iya, ia ngaseng anjo kanrena nyawaya. Iya. Iya. Baik. Siapa lagi? Anwar Ali Demasse. Iya, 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 iya. Assalamualaikum, Ustaz ATM, Waalaikumsalam. DN, DJ. Iya, iya, iya. Tabe', nia' anne agangku kutana, Ustaz. Apakah mandi junub? Iya. Tadi waktu, iya, suara-suara. Junub. Ya, B terakhir. Iya. Wajib dilakukan seseorang walaupun dia hanya mimpi basah. Iya. Kedua, ada dua orang bersaudara sudah lama sekali mi baku bombe. Iya. Sang adik sering minta maaf, tapi kakak tidak memaafkan. Kira-kira, Ustaz, inai dosa? Wassalam. Yang pertama, iya, yang menyebabkan orang mandi junub. Junub. Yang menyebabkan orang mandi junub. Iya. Satu, mandi besar anne arenna. Iya. Itu je'ne' wajib. Iya. Se're, orang yang habis melahirkan. Iya. Punna tangkasa'mo anjo darah nifaska, iya, kurang lebih 40 allo, je'ne' parallui arenna. Iya, iya, iya. Yang kedua, bai'-baine tangkasaka battu ri cera'na, iya, dari haid. Iya. Yang ketiga, orang yang masuk Islam. Ya, sebelum dipasahadaki, iya, je'ne'ji rong, mandi junub, mandi besar. Yang keempat, orang yang habis berhubungan suami istri. Iya, iya, hubungan suami istri, dia wajib mandi sebelum sholat. Iya. Yang kelima, orang yang mimpi. Mimpi. Dalam tidurnya, mimpi basah. Baik laki-laki maupun perempuan, iya, tapi lebih biasai bura'-bura'nea. Iya. Tapi bukan berarti perempuan tidak ada sama sekali. Oh. Ya, akkutanangi sahabat kaya Rasul. Iya. Mimpi anne, tapi bata-bata mimpi tojeng injo tu tena. Iya, iya. Nakana Nabita, "Kalau engkau melihat atau menemukan air, maka wajib mandi." Iya. Jari punna mimpiki, na tenaja, kan biasa perasaan, iya, maka iya, tidak mandi. Tapi kalau dia ada air mani keluar wattunna, iya, tosona, iya, maka wajib dia, iya, mandi. Iya. Iya. Bata-bata kaya pare-pare selima. Iya. Iya. Biasa intu, iya, tenamo nabasa. Tenamo. Mingka kalotoroki. Iya. A'bateji intu. Bateji intu. Iya. Pengalaman tonji sasu. Baik, sebelumna, ini pun pakkuta'nanna supaya yang kedua. Iya, rua sari'battang. Rua sari. Oh, iya. Iya. Beserki. Iya, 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 iya. Satu, punna cocokmi nagaukang anne sari'battanna se're minta maaf. Iya. Kipammoporang de' antu mae kasalangku. Ternyata yang sitaua, tidak ada maaf bagimu. Iya, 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 iya. Punna le'ba' maki appala' popporo' dengan syarat tojeng-tojengki appala' popporo' tulus dari dalam hati, iya, iya mami patau urusan. Iya, yang, iya, penting, iya, teaki poeng pa'niakki ngimanga, iya, kale'ba' to mae appala' popporo' ri tea, iyo lasso. Boli-bolikangko, tidak ada. Betul. Dan jangan pernah berhenti minta maaf. Iya. Jangan pernah berhenti. Punna le'ba' maki appala' popporo' dan natolakki, maka sudahlah. Iya. Kita maafkan juga dia, iya, dan kita perbaiki. Anggap sudah dimaafkan. Iya, iya. Jadi, saya iya naku sibuntulu, kuhalemi. Ngapa, iya, gitu? Iya, iya. Nabuangi kiri, anunna tidak apa-apa. Betul. Yang penting saya sudah tidak ada lagi urusan. Ya, iya, kita memaafkan. Baik, itu sari'battanta, nice. Anwar Ali Demas. Ali Demas. Makasih. ADM. Iya.